Mũsyaĩĩsya witũ mwĩloeli, tei vava ĩngĩ, o tondũ nakwathie, tĩkakĩla syo twathiũũka tũkakũkĩlĩlya kaindo, no kenda naku ũkeesamĩa. Yu mũsyaĩĩsya kana mwĩloeli, nakwathi ata? Nakwathi ata? Tũkakĩla syo twathiũũka tũkakwosea kaindo, tũkaũnengeleelya. Na nũndũ sikũkũ nĩthengeeie, ndi na malivoti maku. Nyie mambĩtaa Senior Master kana Nathanieli wa Mũsũmba. Raundi ũyũ nĩngũũkwony'a. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dominic Mwasya wa Mbithi, kana Sura Mbaya Duniani. Mũndũ ũla wĩ sura yake personal, wĩthaa vu ata wakĩtie kũlekw'a ta ĩtumbĩ no ti kũsyawa. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemya syana nĩ kenda iye. Mũndũ ũla wamĩisye kĩtambi kĩwa kyathela, na maya ma mũtwaano mathela. Ĩndĩ nũndũ Yesũ aumie vaa duniani ate wa ngũsĩ, nyie nĩyĩtĩkĩla na neanĩwa. Ya, acio, ndio baba, ya. Ndio. Yu raundi ũyũ kwa ngelesya ĩ. Sikũkũ nĩvikie, ũkĩtaa Kĩsimisi. Ũtũmbanĩsye kyaũ ithyĩ ta mashambiki maku? Kĩla kĩthaa kya mashambiki sikũkũnĩ nĩmendaa kũĩvĩwa kĩndũ kyeũ, yani kũnewa tũwathi tweũ. Yu nyie nakwa nĩnĩmombanĩsye kĩndũ kyeũ. Nĩna mbathi itatũ ienda ũlekw'a. Ũmwe wĩtawa Mantha Mbesa. Wa kelĩ wĩtawa Mbandi ya Kathambi, ĩla ĩtakathela. Ĩtawa Evergreen. Ĩsu ndĩkathela mbaka. Evergreen. Wa katatũ wĩtawa Wambua wa Mũkũka, promoter mwamba wĩthaa e mũnene mũno. Na yu tayari matayarisho me vakuvĩ kũthela. Nũndũ ũmũnthĩ tĩ wa kena. Tĩ wa katatũ. Ũmũnthĩ tĩ wa katatũ. Monday yĩĩ ĩngĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya mwĩloeli. Saa 1 wa kwakya Monday ĩsu. Ũkakewĩka letiũnĩ syonthe sya Ũkamba. Kwasya ĩndĩ. Monday ĩla ĩngĩ yũkĩte. Okay. Kakewĩka letiũnĩ syonthe sya Ũkamba saa 1 wa kwakya. Saa 4 kewĩke letiũnĩ syonthe sya Ũkamba. Saa 6 tũkakathoosya vandũ vetawa Kamba Music. Ai. Nĩvo kaketha kayonekela. Kamba Music. Kwatũngĩlĩĩla ĩngĩ program ĩsu. Kwakya. Nĩngũtũngĩla ĩngĩ. Kwakya. Kakewĩka letiũnĩ syonthe sya Ũkamba. Right. Saa 4 kakewĩka letiũnĩ syonthe sya Ũkamba. O ĩngĩ. Ĩĩ. Saa 6 kaketha kaithooelwa Kamba Music. Very good. Vaya tũthooaa music ya siku hizi ya mbenga ya Ũkamba. Vai mũndũ ũtesĩ ni Kamba Music. Na saa 10 na nusu o mũthenya ũsu Monday, kaile kwa YouTube kena mavisa. Ai. Ko wĩvangĩte atene naku. I have money. You should know people. I have money. Mbesa nĩ nasyo. You have mbesa, money. Mbesa nikuyarevetie kama ala ndio. Kwa una usi mbesa ndio kila kitu. Nina mbesa kwa ule ninaile kulecha. Kana kulecha mwai. Kwa na kindu impact. Kwa mega. Kwa Kĩsũngũ? Mega na ni sito kimana by the way. Impact. Ina mani mangi. Ni zembe. Ai. Atai. Na chest nĩvu. Ĩnasoma Kĩsũngũ mũno, ĩla ĩnasomie. Namanya mangi nĩ yembe, namanya chest nĩvu. So, ĩyũmbanyei sio ũsu wa Monday. Mwĩw'e syĩndũ nzeu sya wana Kathambi. Ĩla mbandi ĩtakathela, yani evergreen. Thank you. Kĩndũ ti kĩu, kĩkomau, Kimbu na Kĩthanthau weteelete kyaũ? Ndwethe ndũlike vaya YouTube. Maũvoo makesĩla va? Vau.